K'uxi? K'uxi. K'u xa'elan? Lek oy. Lek oy. Buy la'ay? Lek oy. Ja' to lital ta jna. Buy nakalot? Nakalun ta Ch'enalo'. Ta Yaxjemel, Ch'enalo'. Yaxjemel. K'usi sk'an chal Yaxjemel? Yaxjemel, derrumbe verde. Derrumbe verde. Yax. Yaxjemel. Yaxjemel. Derrumbe verde. K'usi chapas ta Jobele? Ta Jobel, li' ja' lital k'el junme' juntot. Oy alekom? Oy alekom? Oy. K'u jayvo'? Oxib. K'usi sbitak? Mu'yuk sbi, jun no'ox, jun no'ox, jun no'ox. K'usi sbi? Mu'yuk sbi, ch'abal sbi to. Ch'abal. Ch'abal to sbi, ja' to ta jt'un. K'usi jayib ajabilal? Jayib ka'bilal? 27, 27 años. Vo'ote jayib ava'bilal? 27. Bu likemot tal? Talemon ta Chikinibalvo', ta slumal Sots'leb. K'u xal Chikinibalvo'? Chikinib ja' chal encino y vo' es agua. Chikinibalvo'. Traducido normal. Bueno, Chikinibalvo' tiene que ver con dos términos, que es chikinib, que es el nombre de este árbol, encino, y vo', que es agua, y precisamente hace referencia a un pozo de agua que está debajo de unos árboles de encino. Chikinibalvo'. Chikinibalvo'. Lek oy che'e, mol, te jk'opon jbatik. Tek che'e, te chakom. Lek xak'el aba.